Yu sumamad sa, na itizaan ku papikanan niyam tu katalalan. Yu masawawa kaku sa, 10 ku mihca, 12 ku mihca. Papikanan niyam kina hikuziw. Sa tu namahiza sa, nu sayaway tayni i hikuziw sa, u tusaay ku sakubad a hikuki kiyami. Nu tusaay ku sakubad nu Dipun a hikuki. Nu sayaway kuyza tayni itini. Caay henay kasanga', debu sananay i lutulutukan a hikuki. Mahiza nahe. Tu namahiza satu sa, izaw tu kiya sa ku kalisiw nu niyan u takalaway sa, sangaan tu kina hiku misanga' tu sa, namisucugiw tu kaku micudad. Ta 15 tu namu ku mihcaan kiya masanga', misanga' tu, kantang han ku nipisanga' sayaway, ayza sa sade malahan tu. Kina hikuziw ayza, na niyam ku sakauzip niyam nu Hupu itini sanjija na lakula, malahikuziw tu ayza kiyami. Malahikuziw tu kina lakula. Na itini ku sakauzip naniya tu. U lakulakuan. 47歳 kaku kiya, 47歳 kaku malingatu. Malaki tu, 47歳 tu kaku. Sa, mingku naniya sa misausi kita. Mahizay 47歳 kaku sa, pina na mihca, 50年 tu. 50年 tu kina hikuziw namasanga'. I ayaw namibuting kamu baki haw? Mibuting, tabayu mibuting kamu haw? Namibuting kami, sikakelis kami. Tu mitimu, mamin maluk sa, mamin tu minani tu tipus kiyami haw, tulaku tu sange, tayza tu kami sangka takal ku timu kiyami haw i bayu sa. Saka tu kami sikakelis kami i tawya sa, mitimu kami i bayu. U, sikakelis kami. Na itini Hupu sa, culil han namu tayza haw? Ahisan tu, culil han na ahisan. Ya ku patayni namakatip han na i sibu haw. Ya patayniay tu maya auk, sa wamit ku misangaay. Sa izaw suk pasubana'ay misanga' tu kakelis, sa matineng nahu kami tu ahisan ku nipisanga' tu kakelis. Izaw pasubana'ay nu Taywan. U auk sasakay sa kami tu wamit ku misangaay tu kakelis. Anu patabayu sa kelakelaan tu, pakelakelaan tu patabayu. Mamin tu ku kawaw i lakulakan sa, tayza tu kami i tulu ay ku bulad, sange hananay, izaw tu ku timu kiyami i tawya sa, tayza tu kami tu mihmihcan. Uyniyan na, uyni kaluk atiya nipibuting, hatini, uyni sakauzip i sumamad. Masasumidang na. Oh iya, oh ah, oh iya. Oh ay, ay, na lo an, ay, ay, an, oh ay, ay, na lo ay, oh ay, ay. Amaw. Kapulade iya mu kasi, a dadiw aku ku ayaw misa. I ayaw malipah kita u babalaki. Izaw ku dadiw, mitaneng nu muyu kami, matineng su caw, pasubana' kami. Yu dadiw sa, mapawan tu mi kaku tu dadiw nu mita. Nu kiwkay tu ku dadiw kiyami haw. Amana makatawal tu nu na i ayaw a dadiw. Hang, kapah tu. Dadiw sa nu kiwkay tu ku dadiw kiyami haw. Mapawan tu haw? Mapawan tu na i ayaway. Haw, maydih kaku mipalita tisuwanan ama, i ayaw kiyami haw, u tatama ku mikadabuay tu tatayna haw? Mikadabu ku tatama i tatayna, caay? Hang. Sa mahicaay ku mahaniay cuhun hananay nu ya haw, siacawa situ niya sa, anu makasic kina tatama sa, sipakah nu siluma'ay a acawa ku ni uzi ku i putah, daliw satu kina tatama, sa kami i ayaw kungku nu babalaki. Tatenga' haw, izaw ku mahizaay a kawaw haw? Izaw tu, izaw tu, hang. Tu nu wawa sa kami, anu uni sakacacay sa nuzumaay a wama, uni sakatusa sa nuzumaay a wawa sa kami. Ku baba mahiza, ku bayi niyam i ayaw, tuni saacawa sa ku bayi niyam. Izaw ku mahiza itini hu. Izaw ku mahiza itini i Hupu haw? Izaw mahiza ku kawaw i ayaw, mikadabu ku tatama kiyami. Sa hica niza, mitapi han nu Timul. Mitapi han nu Timul ku mahaniay u mahaniay u, anu maydih tatayna sa apakasuy nisu, caay? Hay, izaw ku mahizaay a kawaw. Anu maydih kisu tu tatayna. Hang. Sa. Pakasuy isaw, miala tu kasuy. Miladum. Miladum. Mahiza ku nu babalaki sumamad. Sakamu may, madih kami mitengil. Yu madih ci nida tatayna haw. I ayaw sa tada samipadang tu labu nu luma' sa. Mana makiya babalaki sa. Anu mahiza sa u isa ku sakaasaasawa nu mita. Maduk sa muala tu tabu sa nana, mikasuy tu i buyu', mikasuy tu i buyu' sa. Anu kinatulu mikasuy cina pataluma' patang tay, izaw ku sacang tay, mahizaay. Saliling. Nu kasuy. Pupadengan tu kasuy, izaw ku nipisanga' tu mahiza. U kasuy sapikadabu i. Na nu ayaway sa u tatama ku mikadabuay. Caay ka u tatayna. I ayaw sa, izaw ku cila isu nana. Sepe u kasatiman nu babalaki ku tayzaay mahiza, sika i silang kami anu mikadabu sa, asawa, asawa suhan cina sa neku babalaki sa, sipapikadabu tatayna, u tatama ku papikadabu, silang kami ku tatama, sika sa sunutaw ku tatama. Anu u tatayna sa katihiyan a babalaki sumamad. Mana sipapikadabu i kakadabuan tatama, mahizaay. Ayaw izaw ku cila isu itini, baki. U nanum, nananuman, icuwaan miala nananuman nu mita u luma'? Izaw ku cila isu haw i ayaw? Dai. Hicahan. Manam. Izaw ku nipisa na, izaw ku tebun da. O, sitebun haw, tebun. Hica miala? Wow. 40尺 kalalabu nina tebun. 40尺 hananay matini ka. 1尺 sa hatini kami ya. Hatini ku 1尺. 40尺 ku nikalalabu nina tebun. Itini sa i tebun kami. Ta misanga' sa kiya Dipun namakabuyu' tu, patayza i tangku ni Hasiw. Ni ku na na sitangku kiya mi. Ni caay sa. Caay sa. Itiza ku duma, itiza i tasa, itiza i buyu' miala. 那个日本人做的啊。 Misanga' tu Dipun. 水管啊，自来水管，然后在现在的派出所那边做一个水塔。 Itiza sa kamu mihiya kay? Miladum. Miladum. Mihiya. Itiza satu kamu mihiya tu nanum? Itini sa aku tayza sa kasul sa maya ku tuasu atu patang mapesi milasul. Na sumamad tu kami. Anu mapsi tu sa. Isa ku tangku sa haw, tiza i hasisyu, 派出所，現在的派出所那邊有一個水塔。另外我們這邊 patang naku sapi, 這邊有一個簡易的水塔。 Sauli lacul ku tuwasu atu patang. An baca'. Mibaca' tu zikuc i. Kamu mibaca'? Tiya bukulal, tiya bukulal. Bukulal tiza haw. Anu kamu sa, absa ku namu sa. May kuluta ku buwan han ya kamu. Macaday tu saan, mahini sa? Itiza kuyza sanay. U nu yaku. Cakalcat haw. Cakalcat. Amaw. I ayaw iza kuni uza atu da ita sa mahay cay kuyza. U nu kamu niya mu takuwan sa, itiza kuyza sa. U nu ina takuwan sa, itiza kuyza sa. Kiya mahini sa. Za sa. Ha, kiya mahini ku kamu nu mita u Sakizaya, kiya tu sa. Macinaw kita tama mala kiya na. Ha, niyaza. Ina niyazu' nu Hupu' haw, nu malupupuay nu makacuwacuwa a niyazu'. Sadak sikasat kina niyazu', malupu tayni itini. Nu tada sa sa nu cemacemadan amin ku itini a kami haw. Mipatadas, misalaku, papisalaku nu Zipun. U katuuday sa nina tu sa nu Sakizaya, mala nu Sakizaya ku kamu nina niyazu' itini, sumamad. Ayza tu masumad, mala Pangcah. Ayza tu sa, mala timul tu sa. Mala nu Sakizaya ku sayaway nina kamu sa tu, mala Pangcah, nu Pukpuk itini, nu Pukpuk kamu atu nu Natawlan sa. Nu ayza sa tu mala timul tu sa. Nu timul tu kami ku sudad kami, nu Taytu niya sisiw niya sudad, nu timul kamu. Mala u kamu sa tu ayza sa, u timul tu kami takalay nu kamu. U canan ku sinziya isu? Ama, u canan ku sinziya, uni u kakilulan nu misu, u canan? Tinsukiw. U Tinsukiw. Nanu adidi' haw? Tinsukiw, nanu adidi'. Malalais. Malalais ku hiya, kuni u Zipun atu Hulam. Debungan nu Hulam kina hiya, na u Zipun ku mikuwanay tu nu 50年 ma sa. Debungan tu nu Hulam sa. Malalais ku hani sa, nansay kisu itawya hani hang sa kamu may? Hang. Sa inaku kalay malahitay sa ku pilay si kiyami, si kakati ini itu, mahaen. Mikunling sanay kaku nu kaygun. 16 say kaku ta malahitay tu Zipun.